اے ماہِ رمضان، اے رب کے مہمان، تیرا آنا مبارک ہو۔ رکھیں گے روزہ، پڑھیں گے قرآن، تیرا آنا مبارک ہو۔ میانہِ پروردگارا، بیٚیہِ اکہِ لٹہِ آو سانہِ زندگی منٛز یہِ ماہِ رمضان، ماہِ مبارک۔ میانہِ رۄبا، اَسہِ دیٖزِ اَمہِ قدر کرنُک توفیٖق۔ میانہِ رۄبا، دَپان ییٚمۍ وُچھ یہِ ماہِ رمضان پتہٕ لوٚبُن نہٕ، دَپان تٔمِس پیوٚو وال۔ میانہِ پروردگارا، اَسہِ دیٖزِ لَبنُک توفیٖق۔ تو جبا، کیٛاہ چھُ کران دُعا، تِتھ پٲٹھۍ چھُکھ پران نعت، زن چھُکھ دران پوٗرٕ رٮ۪تُک رٮ۪تھ۔ نہ، وۄنۍ رٮ۪تھ نہٕ، 29 دۄہ چھُس دران۔ اہن، اَسے چھِ پتہ، یِہُس چھُنہٕ ییٚتہِ دُہٕلۍ کھاو بِہتھ۔ ییٚتہِ نا بٔسۍ نہٕ تیٚلہِ۔ نہ، کیٛاہ گوٚو ژےٚ؟ یِہُس کتہِ روزٕ بہٕ دُہٕلۍ کھاو؟ اوا، تی چھِ بہٕ ونان، یِہُس۔ اوے کوٚر نہٕ، اوے نیوٗ مےٚ بوٚڑ فٲصلہٕ۔ کیٛاہ؟ بہٕ نیرٕ بیوٚن۔ تو کیٛاہ بیوٚن نیرکھ؟ بہٕ نہ حظ چھُس نہٕ ہٮ۪کان تۄہہِ سۭتۍ دٔرتھٕے، بہٕ دَرٕ الگ۔ بہٕ وَنَے سیوٚدُے کَتھ، بوزِ، مےٚ چھُ اَتٮ۪ن گژھان نیت خراب، ییٚلہِ بہٕ اَتٮ۪ن وُچھان چھُس کیلہٕ ترٛوٚنٛگ اَویزان، ییٚلہِ بہٕ اَتٮ۪ن وُچھان چھُس دَچھِ پاو۔ بہٕ ییٚلہِ بیوٚن نیرٕ، بہٕ اَنٕے نہٕ کینٛہہ، بہٕ کھٮ۪مٕے نہٕ کینٛہہ۔ بہٕ چھُس دَپان، اگر ژٕ روزدار روزکھ، شامَن کھٮ۪کھ نہ سُہ کیلہٕ درجن ژٕے، دَچھِ ترٛوٚنٛگ ژٕے، سموسہٕ زٕ ژٕے، یہِ کھٔزٕر زٕ ژٕے۔ مےٚ ما چھُ گژھان برداش، ییٚلہِ بہٕ دۄہلی وُچھِ تِم چیٖز برونٛٹھ کَنہِ۔ اَدٕ أسۍ تھاوو دۄہلہِ تِم کھٔٹِتھ۔ نہ، نہ، بہٕ نیرٕ بیوٚنُے۔ نو راج خورٕے چانہِ کھۄتہٕ لۄکُٹ چھُ، سُے لۄکُٹ چھُ، سُہ ییٚلہِ روزدار روزِ، ژٕ کیٛازِ ہیٚکَکھ نہٕ روٗزِتھ؟ اے، بہٕ کَس تَمہِ پَتہٕ کَتہِ آسہِ میٛانہِ کھۄتہٕ بوٚڑ، نہ مول ہے چھُس، ژٕ کیٛاہ کَتھا کٔرِتھ؟ دوٚپمَے، بہٕ ہا نیرٕ بیوٚن، ژٕ مان میون یہِ۔ کیٛاہ بیوٚن نیرَکھ؟ ژٕ چھُکھ خٲلی دَپان، بہٕ نیرٕ بیوٚن، بہٕ نیرٕ بیوٚن۔ نیر تیٚلہِ ییٚتہِ گَرٕ منٛز جلایہِ وطن، ییٚتہِ بیٚہِس نہٕ دۄہلہِ کھاو۔ خبر یہِ کیٛاہ مےٚ ہیٚہر بابَن آسہِ ییٚتہِ تھوٚمُت یہِ لیٖکھِتھ، یہِ حظ چھِ میٛٲنۍ پراپرٹی۔ مےٚ دِیِو بانہٕ زٕ تۄہہِ پَنٕنۍ، بہٕ ییٚتھی گُزر بسر کَرٕ بہٕ ییٚتھی۔ بہٕ دَرٕ رٮ۪تھ، مےٚ چھُ باسان اَتٮ۪ن چھِ مےٚ نیت گژھان اَپارِ خراب، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ اَدٕ ٹھیٖک چھُ، وۄتھ تُل تِم بانہٕ کھٔنۍ زٕ، تھاو ییٚتھی، ییٚتھی پھٔٹۍ زِ، ییٚتھی مٔرۍ زِ۔ تور اگر توٚرُکھ نا، رَتھ کَڑے تٔتی، وۄتھ تُل تِم بانہٕ زٕ تَتٮ۪تھ، وۄتھ تُل۔ پَکھ یَپٲرۍ، یہِ وُچھ مےٚ ساتہِ ہٮ۪کھ ییٚتھَس، بہٕ اوسُس صفٲیی کَران ییٚتہِ، مےٚ ساتہِ ہٮ۪کھ۔ رَٹھ کَر کٲم، یہِ چھُے گِلاس، یہِ چھُے پرٛٮ۪شَر، بیٚیہِ چھُے یہِ پَلو۔ او، یہِ حظ چھُ توٚت پے، یہِ کَتھ نمبر نہ، یہِ دیٖزِ ہا وُچھِتھ۔ یہِ کیٛاہ زالیو تھَس؟ رَٹھ، بیٚیہِ چھُے یہِ پَنُن یہِ آرمی تھل، وۄتھ تھوٚد گژھ ییٚتہِ، اگر یور توٚرُکھ نا، یِہوٚے فون پھاٹناوَے کَلَس۔ نیر یَپٲرۍ، تَر اَپور۔ جِناب ییٚتہِ بیٚہکھ وۄنۍ۔ یہِ وُچھ، مےٚ گوٚو پانَس فون ییٚتہِ، مےٚ ساتہِ ہا اَمہِ نِش۔ میں بھی روزے رکھوں گا، یا اللہ توفیق دے، نمازیں پڑھنے جاؤں گا، یا اللہ توفیق دے۔ بہٕ روزٕ بیوٚنُے، کیٛازِ اَمہِ سۭتۍ گژھِ نہٕ مےٚ نفسس دڑ وڑ، نہ ہاے مےٚ نفس غلط۔ ژےٚ کیٛاہ چھُ گوٚمُت پاپہٕ، کَرِ ٲس دامٲنی خراب؟ اَتہِ دوٚپُن یہِ چھُ درٛامُت بیوٚن، کیٛازِ؟ ہتا گوٚبرا، بہٕ وَنَے سیوٚدُے کَتھ، دوٚپمَے نا، اَتہِ چھُ مےٚ دِل تنبلان۔ ییٚلہِ بہٕ وُچھان چھُس نا یِم دَچھ وَچھ اَتہِ، مےٚ چھُنہٕ پَتہٕ روزان، مےٚ چھُ گژھان 11:30 کینٛہہ دۄہ وۄکھُل ہیوٗ أنٛدٕرۍ کِنۍ۔ اس لیے دوٚپ مےٚ، بہٕ نیرٕ، بہٕ روزٕ بیوٚنُے تہٕ۔ یہِ حظ چھُ سماجَس منٛز غلط، اورٕ چھِ پَتہٕ کَتھٕ آسان لُکھ کَران، ماسہِ کَران، پَکان اَپاری بیٚہمو۔ نا لَگیو، بہٕ نا ہٮ۪کہٕ نہٕ تۄہہِ سۭتۍ روٗزِتھ، تیٚلہِ نا ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ روٗزِتھٕے روزدار۔ اَہَن، بہٕ زالہٕ پَنٕنۍ قبر۔ اَہَن، بیکٕل چھُو گٔمٕتۍ۔ پاپہٕ کٔرِو، اورٕ چھِ پَتہٕ نٮ۪برٕ کَتھٕ آسان کَران۔ تَلہ نہ، وۄنۍ کَر یہِ۔ نٮ۪برٕ کٔرۍتَن کَتھٕ، کٔشیٖرِ منٛز گژھن نہٕ کَرٕنۍ۔ نٮ۪برٕ کٔرۍتَن۔ مےٚ حظ چھِ پَتہ، ژٕ کیٛازِ درٛاکھ بیوٚن۔ ژٕ نہ روزکھ روزدار، نہ، مےٚ چھِ نہ پَتہ؟ مےٚ حظ چھِ پَتہ، اَوَے درٛاکھ ژٕ بیوٚن۔ ہتا نا، بیکلا، کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ تھٲیتو CCTV لٲگِتھ ژورَن کُنجَن پٮ۪ٹھ۔ بہٕ نہ مانَے، سحرَن آسہٕ بہٕ یِوان ییٚتھٕے، بہٕ آسَتھ وُزناوان، بہٕ نہ مانَے نہٕ۔ بہٕ یِمَے ییٚتھٕے۔ ہتا مےٚ تھاو الارم، یورٕ کیٛازِ تَرَکھ؟ آ، بہٕ آسے یوٗرۍ یِوان، بہٕ نہ مانَے نہٕ۔ مےٚ حظ چھِ پَتہ، ژٕ وۄتھکھٕے نہٕ۔ وۄتھ اَپار، مو آس یہِ کران، اورٕ چھِ پَتہٕ کَتھ کَران لُکھ۔ بہٕ نہ تَرٕ اَپور، نہ تَرَے بہٕ، بہٕ حظ چھُس ییٚتھٕے، أزکہِ پٮ۪ٹھ ییٚتھٕے۔ ییٚتھٕے بیٚہہ۔ یہِ چھُ عبادتُک رٮ۪تھ مےٚ، یہِ چھُ مےٚ عبادتُک رٮ۪تھ۔ ییٚتھٕے بیٚہہ۔ ییٚتھٕے، ییٚتھٕے۔ تُل، بہٕ اِنشاءاللہ آسَے سحرَن یِوان یوٗرۍ، ٹھیٖک چھا؟ تُلو، تُلو۔ اَوا، بہٕ آسَے سحرَن یوٗرۍ یِوان۔ بس کیٛاہ لٲگۍ تاونَس، ہُتہِ چھَنہٕ یہِ دروازَس أنٛدٕرۍ کِنۍ چُٹھِکۍ تہِ۔ یِم یِن مےٚ دۄہَے دۄہَے سحرَس وُزناونہِ۔ چھُنا صلاح بہٕ نیرٕ، کیٛازِ گۄڈٕنِچ ترٲوی چھِ۔ میٛانہِ پروردگارا، اَز کٔرۍ زِ سٲنۍ حاجت روا۔ کیٛازِ تھاوو یہِ پَتھ کُن، کیٛازِ نَتہٕ چھُ پَتہٕ ٹِچ گژھان تَتہِ، بہٕ یِمَے ترٲوی پٔرِتھ۔ اے، کیٛاہ گوٚو سٲنِس یَتھ سماجَس؟ ژٕ دِ نظر، گۄڈٕنِکُے دۄہ اوس ہَتو پٔرِو، ٲٹھ پٔرِو أڑۍ، أڑۍ پٔرِو کٔژ، أڑۍ پٔرِو 20، نو پٔرِو پانَس پانَس۔ کَتھ چھُ وۄنۍ اَتہِ تُلٕنۍ مسجدِ منٛز کرٛٮ۪کھ ہَتا؟ یِم کیٛاہ با، یِمَے مَتے، یِم کیٛاہ مَتے، یِمو یِم لڑایہِ تُجہِ۔ شۄنٛگو، شۄنٛگو، بِستَر ترٛوو مےٚ، اَصٕل چھُ بِستَر۔ ہَتا ہو، کَتھ بوز، کَتھ بوز۔ ژٕ چھُکھ مےٚ دَپان رٮ۪تھ دَر، رٮ۪تھ دَر، یِہوٚے رٮ۪تھ دَرکھو ژٕ۔ کیٛاہ، وۄنۍ کیٛاہ کوٚرُے مےٚ؟ اہن، ظہیٖر لَبا، گۄڈٕنِکِس صفَس آس بیٚہوان، یہِ چھُ بیٚہوان پٔتمٮ۪ن صفَن، تُہۍ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ ہیوٗ۔ اَوا۔ پَتہٕ چھُو آسان اَتہِ کَران شور، دِوان زیٖر اَکھ أکِس۔ کیٛاہ چھُ مَزٕ لَگان، ژٕ تہِ آیہِ پٔتۍ کِنۍ۔ بیکٕل چھُ گوٚمُت، خبر کٔمۍ ژھُن مےٚ پٔتۍ کِنۍ ٹوپہِ ٹاس، مےٚ آیہِ کیپ اُڑاونہٕ پیٚٹھۍ۔ تَتہِ چھِ یی تِم پٔتۍ کِنۍ کَران، دوٚپ مےٚ، وۄنۍ چھُ یادٕے۔ انشاءاللہ۔ اوا۔ اے فار ایپل۔ او سُناو۔ سحرن نو، سحرن نو یِمے بہٕ۔ اوا نو۔ یہِ چُٹکی تھایا۔ ژٕ ما چھُکھ بیٛاکھ نَے چھایی؟ تُل، بہٕ یِمے سحرن۔ تُل بابا، ضروٗری تہٕ ضروٗری۔ شۄنٛگ، کر آرام۔ بسم اللہ۔ تُل شۄنٛگ۔ نو راجا، یہِ کھاوا یوٚتام پتہٕ بانٛگ تہِ پرن، پتہٕ چھکھ سحر۔ تۄہہِ کیٛاہ چھُو گوٚمُت تۄہہِ مٲلۍ پوٚتھرن؟ صحیح۔ شوٗرتھٕے۔ او، نا، وۄنۍ نہ چھُکھ شیرنٕے، تَلہٕ گژھ أمِس مٲلِس کرتہٕ آلو، دوٚپُس، "وۄتھ کھےٚ سحر، وۄتھ روز روزدر۔" یہِ چھِ وۄتھنَے وۄنۍ۔ نو، تٔمِس کٔمۍ کَریو آلو؟ مےٚ سۭتۍ کَتھٕے چھُنہٕ کَران، مےٚ سۭتۍ لڑٲے چھَس۔ تیٚلہِ بہٕ کَرَس آلو۔ وۄتھ تھوٚد، دَپان چھِ وۄتھ کھےٚ سحر۔ تُل شیر ژٕ بَتہٕ۔ نیر۔ پاپ، او پاپ، پاپ، ووٚتھ۔ او پاپ، وۄتھٕ۔ تَلہ بہٕ وُچھ نا، اگر پاپَن یہِ نٔر ہیوٚر کھٲر، تیٚلہِ چھِ أمِس نِندٕر واریاہ۔ تَلہ اگر شہادت أمۍ چھِ یی گوٚوُے، تیٚلہِ چھِ نِندٕر واریاہ۔ تو وۄتھ تو۔ مےٚ ٲس پتہ، ژےٚ چھے نہٕ نِندرٕے، ژٕ چھُکھ ہُشارٕے۔ وۄتھٕ، مےٚ نہ شُر یپٲرۍ، پتہٕ وۄتھٕ سحرا کھٮ۪مو۔ صُبحن چھُ روزدار روزُن۔ سحر چھُ؟ اوا، سحرا چھُ، وۄتھٕ۔ کوٚت؟ اپارو۔ نہ، مےٚ کیٛاہ تۄہہِ سۭتۍ؟ کیٛازِ؟ مےٚ نہ شُرٕے، ماسہِ کران، وۄتھٕ۔ بہٕ ہا درٛاس بیوٚن۔ وۄتھ تَلہ پاپ، ماسہِ کران پاپ۔ بہٕ ہا درٛاس بیوٚن۔ وۄتھ پاپ، أسۍ کھٮ۪مو اپاری۔ نہ لگے، کھیٚیِو تُہۍ، کھیٚیِو تُہۍ۔ تَلہ ماس کران پاپ۔ چانہِ درٛے وَنُن پوٚز۔ کھٮ۪کھا بَتہٕ؟ نا، کھیٚیِو تُہۍ، بہٕ ہا کھٮ۪مہٕ ییٚتھی نا، مےٚ یہِ کیٛاہ چھُ رٔنِتھ کٔرِتھ سورُے۔ ہاو، تُل۔ مےٚ کیٛاہ چھُ کَرُن؟ یہِ بُتھ نیوٗر یہِ چھٔلِتھ؟ نہ، وَلہٕ بہٕ ہا وَتھ منٛز چھَلہٕ۔ مہ آس کَران۔ اَما یہِ وَنہِ کِنہٕ کِہیٖنۍ نہٕ؟ کیٛاہ ووٚننے؟ تٔمۍ شوٗر پانَے، تٔمۍ لوگُے کھیوٚن، وَلہٕ دِ یہِ کُن۔ ژھٕنُس بَلاے تول، کھیٚیِن سُہ تٔتھی تہٕ أسۍ کھٮ۪مو ییٚتہِ۔ اَوَے۔ رَٹھ سیُن اُکُن لَگیو۔ پاورٕ وٲلۍ تہِ کیٛاہ چھِ محنت کَران؟ گۄڈٕنِکی ماہِ رمضان تھوٚوُکھ تیُتھ پاورا، کیٛاہ وَنو؟ بسم اللہ۔ اوہ، اوہ۔ کاش وُہ، کاش وُہ۔ اکھ چیٖز وَنے، مےٚ چھُ کِچن أنٛدرۍ کِنۍ۔ مےٚ کیٛاہ پرواے چھُ کٲنٛسہِ ہُنٛد؟ نَٹہِ پیٖسا ترٛاوہا، ییٚتہِ چھِ کھسان گۄگجے ہوت۔ مےٚ دوٚپ، یہِ ما چھُ ماز، یہِ ما آسہٕ مَژٕ گۄگجہِ۔ تھاو سا کُنہِ۔ کر سا پانہ بسم اللہ۔ اکھ چیٖز وَنے، مگر سحرن چھُے نہٕ یِوان کھٮ۪نہٕ۔ اِنسان دَپان، بہٕ کھٮ۪مہٕ وٕنکٮ۪نٕے، تھاو تیوٗت کھٮ۪تھ، مگر کھٮ۪نہٕ چھُنہٕ یِوان، یہِ ما چھِ رٹنٕے یَڈ؟ وٕنہِ چھِ یِوان جٔژ وال اَتھِ، وٕنہِ چھِنہٕ یِوان جٔژ وال اَتھِ۔ دَپان، یوٚتانۍ جٔژ وال یِن اَتھِ، توٚتانۍ ہٮ۪کو کھٮ۪تھ۔ اَہن، آ، وۄنۍ أمِس بِچارَس چھَنہٕ اَسہِ پرٛابلِم، تٔمِس یی نہٕ دۄہَس میٛٲنۍ پٲٹھۍ اَتھِ۔ سُہ ہیٚکہِ دۄہَس کھٮ۪تھ۔ اگر نہٕ مےٚ تہِ کَرنایہِ راتھ یِمَن سۄ رِباوُنٛڈِنٛگ، کیٛاہ چھِ اَتھ وَنان، تِم تُلنایہِ مےٚ یِم وال پال، مےٚ تہِ یِہَن اَتھِ۔ چلو، مۄکلو، دوٚپمَے نا، سحرن چھُنہٕ یِوان کھٮ۪نَے۔ کَرو الحمدللہ، الحمدللہ میٛانہِ رَبا۔ گۄڈٕنیُک سحر۔ وۄنۍ کیٛاہ پَتہٕ تُلن کھۄشکٮ۪تھ؟ وۄنۍ واتن اِنسٹاگرٛامَس، فیس بُکَس، سنیپ چیٹَس یِمے ہوت پوسٹ۔ پہلی روزی مبارک، پہلی روزی مبارک، پہلا روزہ مبارک۔ کوٚت بَب؟ اَوا لگے، الحمدللہ، میانہِ پروردگارا شُکر تہٕ ثنا چھُ چٲنِس عظمتس تہٕ قۄدرتس کُن۔ مۄکلووُتھ نا؟ کتہِ چھُکھ اَسہِ یِن تہِ سوزان، اَنہِ کُن حض روزی سٹایل۔ مہ آس کران۔ ییٚلہِ نہٕ رسمت مےٚ، یہِ زَنَے مےٚ خبر کیٛاہ ٹایم، مےٚ کران نوٚژٕے۔ وۄتھ، نٮ۪مازِ گژھ وۄنۍ۔ مۄکلو تَتھ۔ وۄتھ وۄنۍ۔ نیر، یُس نٮ۪مازِ پھِرِ، نیر ژٕ۔ دوٚپ، ژٕ پرکھ نا، ژےٚ کیٛاہ چھُے؟ عذر۔ ہو، وۄتھ، یہِ آسہِ غلط گژھان، مہ آس کران، یہِ وۄتھ گۄڈٕنیُکُے یوت چھُ، وۄتھ، وۄتھ۔ یہِ وۄتھ؟ اَوا، وۄتھ۔ چلو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اَما بجے کٔژ؟ اوہ۔ 10:30، مگر دۄہ کیٛاہ باسیو خدایا۔ وَلہٕ اَز کَرو وۄنۍ اِنشاٹٕے، پَگاہ وٕچھو وۄنۍ اِنشاءاللہ وارٕ کارٕ، پَگاہ روزو روزدَر۔ چھُ گۄڈٕ بَچومُت ٹوٹا۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، یہِ کیٛاہ ہیٚژاہ ژےٚ کَرُن؟ یہِ ہیٚژاے مےٚ یَتھ پھٲج دِنۍ۔ یہِ کیٛاہ ہیٚژاہ ژےٚ؟ یِم سِگریٹ کَرٕ بہٕ أزکہِ پٮ۪ٹھ دفع۔ اَوا۔ بہٕ کَتہِ چَمے وۄنۍ؟ اَوا، یِم چیٚج نہٕ۔ دِیوٗرۍ۔ دِیوٗرۍ۔ لاگہٕ بہٕ یور نٮ۪بَر، لاگہٕ بہٕ یہِ۔ اوہ، نا پانہ وۄنۍ ہیٚکہِ اَتہِ پٮ۪ٹھ شاہ گٔژھِتھ بنٛد۔ بہٕ دِمہٕ کِچنہٕ منٛز نظر کُنہِ جان پہن چیٖزس۔ نہ چھا ییٚتہِ کینٛہہ کھٮ۪ن چیٖزا؟ ییٚتہِ چھُنہٕ کِہیٖنۍ یِوان نظرِ۔ مےٚ باسان، اَز کیٛاہ سا لگہِ فاقے۔ شوٹھس۔ چایہِ کیٹٕلۍ ہے چھِ، چایہِ کیٹٕلۍ چھِ۔ پھِر سا پانہ چایہِ دام۔ پَکھ سا۔ آہا۔ نہ، چایہِ دام چَمہٕ بہٕ وَنَے سیوٚدُے پانہ، بہٕ نہ ہٮ۪کَے نہٕ، مےٚ ہا باسان، مےٚ ہا چھُ گژھان بوٚچھُن زبردست نا۔ ہُمہِ کَمیُک نہ اوس مےٚ، سِگریٹُک چھُے مےٚ گژھان زیادٕ مُشکِل۔ میٛانہِ خۄدایا، مےٚ دیٖزِ معٲفی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم جبار صٲب، ٹھیٖک چھِو حض؟ اَصٕل پٲٹھۍ؟ شُکُر، شُکُر رَبَس کُن۔ ژَلترٛٲوِتھ بۄن کُن؟ شُکُر رَبَس کُن۔ تھوکُس۔ مُشُک کیٛاہ بَچہِ جبار صٲب، مُشُک چھُ ییٚتہِ۔ سینٹ، سینٹ چھٔکِتھ۔ نو ترٛٹھ پیٚیہِ یا یہِ کُس سینٹ چھُ؟ یہِ چھُ سِگریٹ مُشُک ییٚتہِ۔ یہِ چھُے سحرُک اکھ، یہِ چھُے سحرُک روٗدمُت۔ جبار صٲبا، سحرُک۔ پوٚز وَن پوٚز، سَٹکووُتھ مےٚ سِگریٹ ما؟ نہ، چانہِ، یہِ چھُے سحرن ییٚتہِ پٮ۪ٹھ دارِ یَلہٕ اَوَے۔ ژھانٛڈ ٲسۍ نہٕ کینٛہہ۔ خدا کیٛاہ ژھانٛڈ، بیکل ما چھُ نہ گوٚمُت؟ یہِ چھُ رٮ۪تھ اَکھ، یَتھ کیٛاہ چھُ نیران یہِ رٮ۪تَس؟ نا، یَتھ کیٛاہ چھُ نیران رٮ۪تھ؟ دۄہ کٔژ تام باسہِ نہٕ ژےٚ، ہے، یہِ چھُ گۄڈٕنِکۍ زٕ ترٛےٚ دۄہ باسان، پَتہٕ چھُنہٕ۔ پَتہٕ باسی نہٕ کینٛہہ، بیٚیہِ ژَلہِ یہِ بٮ۪مٲرۍ وٮ۪مٲرۍ یۄس چھِ، یہِ ژَلہِ۔ تو ماہِ مُبارک، ماہِ مُبارک، تو کیٛاہ چھُکھ ژٕ وَنان؟ یہِ رٮ۪تھ، تو یہِ کیٛاہ چھُ باسان؟ یہِ چھُنہٕ پَتہٕ باسانٕے۔ چایہِ کَپو؟ چایہِ کَپ، آ۔ تی دوٚپ مےٚ، چایہِ کَپو، اَتھ آو بہہ وۄتھان۔ یہِ چھُنا یِتھ کٔنۍ شُرۍ ٲسۍ مےٚ برونٛٹھ تھاوان پھِلپَس وِلپَس سۄمبرٲیِتھ اِفتارَن کیُتھ، تِتھَے کٔنۍ تھوٚو مےٚ یہِ سۄمبرٲیِتھ۔ مہ آس کَران بیٚیہِ کَتہِ، ژٕ کیٛاہ شُر چھُکھ نا؟ چٲنی درٕے، چھےٚ مےٚ اِفتارَن۔ ہو، جبار صٲبا، ژےٚ پٮ۪ٹھ کیٛاہ باسہِ مےٚ شک گژھان۔ ہَتا نا، ہَتا بیکلس ما چھُ۔ وۄتھ تھوٚد۔ تَلہٕ زٮ۪و ہاو، زٮ۪و ہاو۔ نہ، وٕنہِ چھُتھ نہٕ کھیوٚمُت کِہیٖنۍ نا، چوٚمُت۔ بیکلا، وۄتھ تھوٚد، وۄتھ۔ بہٕ یِمَے وٕنۍ بیٚیہِ پوٗرۍ کِنۍ نظر دِنہِ۔ ہَتا یورٕ کوٚت یِیَکھ؟ مگر نا، دِ بہٕ تارٕ یَپٲرۍ۔ تَتھ تھاو ییٚتی، یہِ چھُ مےٚ سۄمبرٲیِتھ۔ ہو، جبار صٲبا، یِنہٕ کینٛہہ فیل کَرکھ۔ وۄتھ ژٕ کیٛاہ فیل کَر؟ آہا، درٛاو ہَتا یہِ تُلان خۄشکٮ۪تھ۔ جبار صٲبا، جبار صٲبا، یہِ چھُ غلط گژھان، جبار صٲبا۔ کیٛاہ؟ نہ، بہٕ نے درٛایاسٕے، بہٕ درٛایاس ٲرتھٕے، مےٚ دوٚپ، بہٕ وٕچھٕ ژٕ کیٛاہ کَرکھ۔ مےٚ دوٚپ، کَپَس منٛز ییٚتٮ۪ن چھِ سٲری وٕچھان کَپ، یہِ چھِ گژھان یِہوٚے شرم ہِش۔ مےٚ دوٚپ، بہٕ تھاوٕ یہِ ٲسَس منٛز سۄمبرٲیِتھ۔ ٲسَس منٛز یوت تھاوٕ، بہٕ کَتہِ والہا بۄن؟ مہ آس کَران بیکلگی، یہِ ہا چھُے گۄناہ۔ چٲنی تہِ مےٚ والہا بۄن، بیکل ما چھُکھ؟ پٮ۪ٹھ چھے ٹوٗپۍ لٲگِتھ، مولوی ہیوٗ چھُکھ باسان، وٕچھ نوٗر کیٛاہ چھُے پھَلان بٕتھِس، مہ کَر یہِ بیکلگی، دِ یورٕ وَلہٕ بہٕ تارٕ یَپٲرۍ۔ تہٕ نا، تھاو ییٚتھی، تھاو ییٚتھی، بہٕ تھاوٕ سۄمبرٲیِتھ۔ جبار صٲبا، یہِ نو روز پھٕٹنے۔ تُل نا۔ یاد تھٲے۔ اچھا۔ بہٕ ترٛاوَتھ نہٕ پَتہٕ کینٛہہ، وٕچھ مےٚ سۭتۍ چھُے دوستان، دوستان پھٕٹی أتھۍ سۭتۍ۔ کیٛاہ گوٚو ژےٚ بیکل؟ کیٛاہ پھُٹ مےٚ روز؟ بہٕ نیرَے، بہٕ نیرَے۔ نیر رَبَس حوالہٕ۔ جبار صٲبا، جبار صٲبا، ٲس منٛز تام کوشو، کوشو لٔڑِتھ جبار صٲبا۔ کُس؟ چایہِ کوٚش۔ مےٚ دوٚپ، چایہِ پیالہٕ روٗد ییٚتٮ۪ن، أکیٛاہ کٔرٕتھ ژےٚ دۄیہِ لٹہِ بے عزتی۔ مےٚ دوٚپ، یہِ تھاوٕ بہٕ میادس منٛز جمع کٔرِتھ، سۄمبرٲیِتھ۔ جبار صٲب، کیٛاہ وَنیو، کیٛاہ وَنیو؟ یہِ نا چمبہٕ حالا، یہِ والہٕ بہٕ پتہٕ سحرس بۄن۔ اِفتارَن نہ۔ نہ، کیٛاہ چھُکھ بیکلگی کران؟ یہِ والہٕ بہٕ بۄن۔ گۄڈٕنِکی دۄہ چھُکھ ژٕ ژھڑاوان۔ دپان، ییٚمۍ گۄڈٕنیُک دۄہ دوٚر، سُہ دَرِ رٮ۪تُک رٮ۪تھ۔ دپان، ییٚمۍ گۄڈٕنِکی دۄہ پھُٹروو رٮ۪تھ، سُہ پھُٹرایہِ رٮ۪تُک رٮ۪تھ۔ مےٚ آز گۄڈٕنیُک دۄہ چھُ مےٚ مُشکِل گژھان۔ مِسواک کر، تَمہِ سۭتۍ باسی نہٕ کینٛہہ۔ ہاو، تیٚلہِ چھُ مےٚ صوبہٕ ژٕے، وۄنۍ کیٛاہ لگن؟ ژٕ تھاو نظر، وۄنۍ کیٛاہ اَنن دنٛدن شامت، پیٚٹھِم قمیٖضٕے تُلن دنٛدن تھوٚد۔ وۄتھ یہِ تہٕ کٕر، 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 کٕر۔ یہِ نو دوٚگ لایق، وۄتھ یہِ کھا اَسہِ چکرس۔ کوٚت؟ جنگل کُن دِمو چکرا، دۄہ باسی۔ اَتھ آو نہ تَمہِ سۭتۍ پاے زیادٕ، ژٕ ما چھُکھ بیکل؟ نٮ۪ماز اکھ پرہو تورے۔ نٮ۪ماز پرو أسۍ پننہِ مسجد، اِنشاءاللہ، وارٕ کار، اِنشاءاللہ، وارٕ کار، اِنشاءاللہ۔ وارٕ کار۔ وَلہٕ، بہٕ چھُسے، بہٕ ترٕ گرٕ۔ وۄتھ تر۔ شامن چھِ اِفطار پارٹی تہِ۔ وۄتھ تر ژٕ۔ تیٲری چھِم تھاوٕنۍ کٔرِتھ۔ اِنشاءاللہ، تُل لگے، اِنشاءاللہ۔ تُل لگے۔ میانہِ خۄدایا، گۄڈٕنِکی دۄہ کیٛاہ سا گٔے وایِڈ؟ میانہِ خۄداے، وۄنۍ دِژ پگہٕے پٮ۪ٹھ رٮ۪تھ دَرنُک توفیٖق۔ پتہٕ دَرو شوال کٮ۪ن دۄہن منٛز یہِ اکھ دۄہ۔ ہے چھان پوٗر میرا دیوانہ، اے یار سحری کو کھاؤ کھانا۔ بکتا ہے دہل کھاؤ مٹی کے بول، روزہ دار بکتا ہے سونے کے مول۔ بول سحری بول، تجھ کو کیا چاہیے؟ مجھ کو روزہ داروں کی دعا چاہیے۔ تو راجا، تو راجا، یور ییٖتو۔ کیٛاہ ہے؟ تو ژٕ وٕچھتو، یہِ ناو چھُنہٕ منٛدچھان تہِ نو چایہِ کپٕے چٮ۪وان، کیٛاہ چھِ سارِ ژھٕنُن تُہۍ سیوٚدُے؟ ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے؟ کیٛاہ حظ چھُ؟ گۄڈٕنِکی دۄہ روٗدُکھ ژٕ دُہٕلۍ کھاو۔ نہ، بہٕ نا روٗزا، بہٕ پھُٹُس۔ تو راجا، أمِس ما دَپُس یہِ چھُے گۄناہ؟ دَپُس یہِ چھُے گۄناہ۔ اَتا دَپُس، یہِ کیٛاہ پھُٹ اِنسان، اَتھ کیٛاہ ہیٚکہِ کٔرِتھ؟ گۄڈٕنِکُے دۄہ ژھٕنُتھ ژےٚ ترٛٲیِتھ۔ تو راجا، سٲنِس گَرَس آے شِکَس، دَپُس بَہَن چھُ چون۔ اَوا، أمۍ سٕنٛدی سۭتۍ آیو سورُے۔ ژٕ وٕچھ لٔکھٕنۍ گَرٕ کیٛاہ چھِ پھۄلان۔ سٲنِس گَرَس کیٛاہ گوٚو؟ سُہ گوٚو بَہَن أمۍ سُنٛدُے، ییٚلہِ بیوٗٹھ دُہٕلۍ کھاو۔ نہ، اَتہِ مےٚ کیٛاہ گژھِ؟ اَتا نہ وۄنۍ بہٕ چھُس یارٕ، مےٚ حظ چھُ دود۔ اَسہِ حظ چھُ ژھٕنُن کٔڑتھٕے ییٚتہِ۔ دَپ راجا، أمِس کُس دود چھُ؟ ییٚلہِ نہٕ راتھ اوسُس دود، یہِ اوس راتھ تام پھَٹان تہٕ شَٹان اَپارِ۔ کھٮ۪وان دَچھ تہٕ دٲن، آز کَتہِ چھُس وۄنۍ دود؟ مےٚ حظ چھُ گۄڈَس دود، گۄڈَس۔ یہِ حظ چھُ یہِ لاگان، ییٚلہِ ماہِ رمضان چھُ یِوان تہٕ لاگان چھُ یہِ دود۔ اَوٕ حظ، نہ، مےٚ چھَنہ پَتہ، یہِ چھُ لاگان ٲکھتھٕے یہِ دود۔ ہتا چٲنی تہِ چھُم گۄڈَس دود، وۄنۍ کیٛاہ اَتھ منٛز کیٛاہ ٲکھِتھ لاگان؟ گۄڈَس تہٕ ہوٚتھَے واٹھٕے۔ مےٚ چھُ سیوٚدُے کھَسان گۄڈٕ پٮ۪ٹھ رَگ میٛادَس سۭتۍ۔ تَلہ بہٕ آس یہِ وَنان۔ راجا دَپُس، اگر ییٚتہِ بَسُن چھُ، ییٚتہِ روزِ روزدار، اگر نہٕ بَسُن چھُ، ییٚتہِ گژھِ جلاے وَطَن تیٚلہِ۔ نہ، بٔسِو نہٕ تُہۍ، مےٚ پانہٕ بَنومُت یہِ مکان۔ نہ، ییٚتہِ تہِ چھِنہٕ، دَپُس، ییٚتہِ چھِنہٕ اَسہِ دُہٕلۍ کھاو ضروٗرتھ۔ اَوا، دُہٕلۍ کھاران چھِ اَسہِ ضروٗرتھ، تہٕ کیٛاہ کَرٮ۪کھ؟ ہتا، ژٕ کَتھ چھُکھ آرڈر دِوان، کیٛاہ کَرٮ۪کھ؟ راجا وۄتھ، چھُس سا وَنان، دَپُس، دُہٕلۍ کھاو بہٕ روزٕ ییٚتہِ۔ یا کیٛاہ چھےٚ یِم مۄختہٕ بابی؟ وَنی نا، ییٚلہِ دُہٕلۍ کھاو روٗدُکھ۔ راجا أمِس وَن، راجا أمِس وَن، دَپُن وۄتھ تھوٚد۔ راجا، سٲنِس گَرَس منٛز ناو چَلہِ نہٕ یہِ۔ بہٕ تُلنٕے وۄنۍ راجہِ تہِ تہٕ راجِنۍ موج تہِ، بہٕ ژھٕنہٕ ناو دارِ کِنۍ۔ دَپُس، أسۍ نیرو ہوٚت نٮ۪بَر ییٚتہِ، ییٚتہِ ما روزِ دُہٕلۍ کھاو۔ ہو، ہو، وۄتھِو تھوٚد ییٚتہِ۔ آے وۄنۍ مےٚ بِچٲرِس دٲدۍ لَدَس یوٚتَن سِتَم تُلنہِ۔ اَہَنہٕ، دود ہَے چھُس، وۄنۍ وَن حظ کیٛاہ چھُس؟ أمِس حظ چھُ زہر ژوٚٹمُت۔ اَوا ہے۔ یہِ ہَے چھُ زورَے روزان، چھُ یہِ دُہٕلۍ کھاو۔ أسۍ کَرو، ژھٕنو نہٕ یہِ کٔڑِتھ۔ نہ، ژٕ وٕچھو آسان تورٕ، سُہ چھُ بِچور بٮ۪مار، سُہ چھُ لورِ پٮ۪ٹھ گژھان نٮ۪ماز پَرنہِ تہِ۔ وٕچھ تہٕ۔ سُہ چھُنہٕ ترٛاوان زانٛہہ کانٛہہ دۄہ۔ سون اکھ چھُ درٛوٚن ہیوٗ نفر۔ ژٕ وٕچھ دُہٕلۍ کھاو کیٛاہ چھُ بیٚہوان۔ ٲخر چھُ مےٚ دود لگان، مےٚ چھُ ہۄتھ تہٕ مےٚ چھُ یَتھ دود۔ ژھٕن سُہ بلاے، وۄتھ کر، اِفطارٕچ پارٹی چھےٚ نہٕ ژےٚ کرٕنۍ تیار۔ اَوا ہے کیٛاہ؟ وۄتھ تھوٚد، ببرِ ترٛیش بناو، وۄتھ لگے وۄتھ ؤنِتھ۔ تُل لگیو ظٲلِم ظٲلِم۔ میانہِ پاک پروردگارا، یہِ دۄہ تھٲیزِ اَسہِ قبوٗل۔ آمین۔ اَسہِ روزدارن تھٲیزِ دۄہ قبوٗل، میانہِ پاک، آمین، پروردگارا۔ آمین۔ میانہِ پاک پروردگارا، یہِ دۄہ تھٲیزِ قبوٗل۔ میانہِ خۄدایا، گۄڈٕنیُکُے دۄہ اوس، ییٚمی دۄہ کہِ پاسن شوٗب۔ میانہِ خۄدایا، یہِ پاک رٮ۪تھ۔ میانہِ خۄدایا، رُت رٮ۪تھ۔ میانہِ رۄبا، یہِ چھُ ژےٚ گِفٹ اَسہِ دیُتمُت۔ ییٚلہِ نہٕ اَسہِ اَتھ تَگہِ قدر کَرٕنۍ، تیٚلہِ کیٛاہ تَگہِ اَسہِ کَرُن؟ میانہِ پاک پروردگارا۔ راجا وٕچھتو، راجا وٕچھتو، یہِ دُہٕلۍ کھاو کیٛاہ چھِ تھٲوِتھ؟ راجا وٕچھتو، یہِ دُہٕلۍ کھاو کیٛاہ چھُ دُعا کَران؟ اَوا، وٕچھتَے۔ تو کٔژوٗ سیکنڈ روٗدۍ، کٔژوٗ مِنٹ روٗدۍ؟ تو کوٚرُکھ ہو شاید، کوٚرُکھ ہو۔ وٕچھ، وٕچھ، وۄنۍ کیٛاہ یِیَس آب، اَسہِ کُن وٕچھِتھ کیٛاہ یِیَس آب وۄنۍ۔ آب یِم۔ وٕچھ، آبہٕ گٔلۍ کیٛاہ آیَس۔ اگر روزدار آسہِ ہا روٗدمُت، پھوٚٹمُت آسہِ ہا، وٕنکٮ۪ن آسہِ ہا نہٕ کھٮ۪وان اَسہِ تِم کیلہٕ ویلہٕ۔ اَدٕ کیٛاہ ہے؟ وٕچھ۔ راجا دَپُس، اگر صُبحن پٮ۪ٹھ روزکھ روزدار تہٕ گوٚو ٹھیٖک، اگر نہٕ روزکھ، تیٚلہِ ما آسہِ یوٚتَس پَتہٕ بہٕ یِوان۔ بہٕ ہا روزٕ، صُبحن پٮ۪ٹھ روزٕ بہٕ روزدار، اِنشاءاللہ۔ تُل، دَپُس، کھٮ۪وان کھیٚیہِ نہٕ وۄنۍ، یہِ ہا روزِ پَگہٕے پٮ۪ٹھ روزدار۔ تُل۔ رَٹ لَگیو کھٮ۪و ژٕ تہِ۔ نہ، شُرۍ وول کھےٚ، ہِڑِ وول پَنُن، بہٕ چَمہٕ وۄنۍ ترٛیش دَبٕے۔ ژوٗر چھُے ہُہ۔ تہٕ یہِ آیہِ پھوٚٹ۔ پھوٚٹہٕ کھوٚو نہ یہِ وار وار کھیٚتھ۔ زَن اوسُکھ روزدار ہوٚتہِ۔ کیلہٕ کیٛاہ چھُکھ برٛکھان بیٚیہِ؟ گوٚو۔ نو، أسۍ ٲسۍ روزدار، اَسہِ تہِ تھاو تھوڑا بہت۔ رَٹ کھیٚو ژٕے تیٚلہِ، رَٹ کھےٚ۔ رَٹ کھیٚو یِم دٮ۪ل تہِ، بازرٕچ گاو تہٕ ژٕ چھَکھ کُنی۔ کھیٚیِو یِم تُہی۔ مگر ژٕ وٕچھ راجہِ، سانہِ خٲطرٕ کیٛاہ تھووُن وٕچھ، دٮ۪ل۔ ژولے، ژولے کیلہٕ ہٮ۪تھ۔ ژھٕن بلاے، ژھٕن بلاے، وۄتھ کھٮ۪مو بتہٕ تہٕ نیرٕ۔ اَوا۔ گژھِ نٮ۪مازِ یپٲرۍ، وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد۔ کھٮ۪مو بتہٕ۔ وۄتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اُمید چھِ ویڈیو آسہِ تۄہہِ پسند آمُت۔ پسند یِنس سۭتۍ سۭتۍ چھِ سارنٕے گۄڈٕنٮ۪تھ ماہِ رمضان مُبارک۔ یہِ رُت رٮ۪تھ، یتھ رٕتِس رٮ۪تس منٛز تھٲیزیو اَسہِ دُعاہن منٛز یاد، خاص کر تہٕ تمام بٮ۪مار یِم تہِ کُنہِ جایہِ چھِ، اللہ تعالیٰ ہس کُن کٔرۍزیو دُعا، سٲری بٮ۪مار بٔلِن کٔشیٖرِ ہِنٛدۍ، سارنٕے کٔرِن اللہ تعالیٰ پنُن فضل و کرم۔ آمین۔ تہٕ اَتھ سۭتۍ سۭتۍ یِم زن أزِکۍ ٹاپ فین چھِ، آز چھِ اَسہِ زٕے ٹاپ فین تھٲومٕتۍ، کیازِ واریاہ چھِ کران کومنٹ یوت کہِ، ہے، وۄنۍ چھِنہٕ وننٕے یِم ویٖڈیو کیُتھ چھُ، کیُتھ نہٕ چھُ، سٲری چھِ لیکھان پنُن ناو۔ اس لیے اَتہِ چھِ اَسہِ ژٲرِتھ کٔرمٕتۍ نا یِم بِچٲرۍ ویٖڈیو چھِ لیکھان کومنٹ، تہٕ تُہٕنٛدۍ ناو چھِ اَسہِ کٔرمٕتۍ۔ اکھ چھُ تتھ منٛز فیروز احمد فرٛام عیشمُقام، تہٕ بیٛاکھ چھُ سوپرٕ پٮ۪ٹھ دِلشادہ بیگم۔ تہٕ یِمے زٕ چھِ اَتہِ درٛامٕتۍ آز ٹاپ فین۔ تہٕ باقٕے اگر تُہۍ تہِ چھِو یژھان پنُن ناو ٹاپ فینَن منٛز یُن، سُہ گژھِ آسُن ویٖڈیو شیئر کوٚرمُت کشمیری راونڈٲرسُک فیس بُک پیجَس پٮ۪ٹھ، نہ کہِ باقین پیجَن ہٕنٛدۍ یِم زن کھالان چھِ، تُہۍ چھِو تُہُنٛد کران شیئر۔ تُہۍ کٔرِو کشمیری راونڈٲرس یُس زن سون چھُ، سُہ کٔرِو شیئر۔ باقٕے دِیِو اِجازت نٔیِس ویٖڈیوَس تامتھ۔ السلام علیکم۔